Зэ, бүгэдэ буряад хэлэ үзэгшэд, мүнөөдэр танай анхаралда «Түхэриг» дамжуулгамнай Хориин аймаг ерээд, Хоринск гэһэн тосхон руу ерээд лэ, хүн зонһоо буряад хэлые мүшхэжэ туршаха байна гэжэ ерэбэбди. Тиибэшье ехэл Хори дээрэмнай буряад хэлэнээрээ баян гэжэ мэдэнэбди. Тиихэдэ «Түхэриг» гэһэн дамжуулгамнай эхилхэнь. Зэ, харахадам арай нэгэ залуу хүбүүн байна. Ямар арай шангаар хоолойтой, ямар гоёор дуугарна шта. Сайн байна. Ой, ши юу? Үгы, хүлеэгээрэй даа, хонходуужам би. Ши юу гэжэ юм? Үндэртэ Яруунаа гараһан аад Улаан-Үдэ бусажа. А, Улаан-Үдэ бусажа. А ши юу гэжэ юм? А, ши тэрэ «Түхэригүүдэ» саашань даа. Иимэ гү? Зэ. Ши муухай, Амгалан, намтай мүнөөдэр хүтэлэгшөөр сугтаа иигээд Хори дээрэ ябаха сүлөөтэй гүш? Сүлөөтэйл даа, болоноб даа. Сайн байна. Халта тогтыт даа. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Сайн байна. Мандатнай «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди, Хориин аймаг ерээд байнабди мүнөө. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Арюуна би. Арюуна, яа, яа. Дуулана гүш, ямар гоёор уран буряад хэлэтэй байна гээшэб. Мэдэнэ, хараа манай дамжуулгамнай? Хараа. Зэ, наадахада дуран байна гү? Ой, одоол мэдэнэгүйб. Туршыт даа. Туршаха, зэ, ехэ мүнгэ. Манай аймагуудаар гарахада мүнгөө ехэ болгообди. Тиихэдэ ехэл дуран байна байха лэ. Туршыт, арай ороходо морой юу шанаа гэжэ юм даа. Зэ. Нэгэдэхи шатань. Арюуна абгайхан бидэнтэй хабаадалсаха. Зэ. Туршыт. Свеча буряадаар юун гэдэг бэ? Ну, свеча. Зула? Иигээд лэ дүүрээ лэ, иигээд лэ бүхы мүнгыемнай хойдоонь лэ энэ һайхан нютаг дээрэ абахань. Танай. Зэ, саашань. Бари. Зэ, саашань ябая. Саашань ябая. Би ород дуу бүлгэмөөрөө буряад хэлэн дээрэ оршуулая. Буряадаар уншахаб, та ямар ород дуун бэ гэжэ таахат. Сагаан сарнай, сагаан сарнай, хамгаалаагүй хадхуур. Тэрээнтэй юугээ хээб саһан ба жабар, хүхэ шэлэйнь мүльһэн? Хүнүүд таанар өөрынгөө баяр хэдэн хоногоор гоёоно, һүүлдэнь сагаан хүйтэн сонхо дээрэ үхэхэтэй үлээнэ. Это получается песня, да? Ород дуун. Сагаан сарнай, сагаан сарнай, хамгаалаагүй хадхуур. Ой, одоол мэдэнэгүйб. Белые розы. Танай зүб. Белые розы, белые розы. Беззащитные шипы. Гэжэ лэ тэрэ хадхуур гэжэ. Дээрэнь баһа 200 түхэриг шүүгээт. Аха, гээд. Арай хамаагүй. Хүн гайхадаг юм бэ? Гайхадаг, а, ну, үгы һаа, гээд. Болоо, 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 гээд. Амжалта байха хэрэгтэй. Зүб лэ харюу байгаа. Гурбадахи шатань. 15 секунд соо зургаан үгэ тааха ёһотойт. Үгэ бүхэниинь 100 түхэригтэй. Харюусажа ядаа гээд лэ, саашань гээд хамаагүй. Зэ. Зэ. Ябаа гүбди? Як. Дальше. Верёвка. Дальше. Вина. Что? Вина. Архи. А, үгы. Вообще. Гортань. Стоп. Зэ, харал даа. Вина, наверное. Вина где? Зэ. Зэ. Тиихэдэнь юу, дээрэһээнь нэгэ үгэ һураа, юун бэ, квинталаар, эрхэ квинталаар, гомдол квинталаар мандаа. А, запас гэхэдэ юм. Зэ, дүүрээ. Тиихэдэ та гурбадахи шатада нэгэшье үгэ таагаагүйт. Як гээшэмнай һарлаг. Верёвка гээшэмнай аргамжа. Вина гээшэмнай. Вина. Шинии винашни. Зэмэ, гэм. Гортань. Юун гэдэг бэ? Бахалзуур гэдэг. Мэдэдэг гүт, зай гү. А, хэн даа, Арюуна, гоё байна гү наадахада, хабаадалсахада? Смотрела только вас. Мүнөө һая хаража байгаа гүт, а? Да, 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 всё, буквально вчера в онлайне. Аха, онлайне харагты, а? Зай, иигээд лэ мүнөө хэдыень шүүбта? 400. 400. Мүнөөдэр Хориин аймагта түрүүшын мантай хабаадалсажа, Арюуна гээшэ манда 400 түхэриг шүүгээ. Амаршалая. Буряадаар хөөрэлдэхэ хэрэгтэй гү? Разговаривать сильно не умею, понимать хорошо понимаю. Юундэ үгы гэнэ? Хэрэгтэй гү? Хэрэгтэй гү? Юундэ хэрэгтэй? О, зай, тиигэжэ. Хэрэгтэй гү гэдэг? Зай, баяртай. Зай, Амгалан нүхэр, саашаа. Зай, баяртай. Халта тогтыт. Халта тогтыт. Оо, байгыт даа. Сайн байна. Манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Антонина. Тантай хөөрэлдэжэ болохо юм гү, харагты. За, Антонина. Дамжуулгамнай хараан гүт? Үгы. Буряад хэлэ мэдэһэндэнь мүнгэ тараажа ябанабди. Принцесса гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Хатан. Хатан. Хатан гээшэмнай... Королева. Королева. Принцесса гээшэмнай... Ну? Первую букву. Первую букву. Я угадаю это слово с трёх букв. Үгыл даа, муха. Дангина гэдэг, гүнжэ гэдэг, гүнжэ гэдэг ба. Тиихэдэ даа, Антонина, баяр хүргэнэбди. Буряад хэлэ бү мартагты. Би ойлгоно, халта сошонот, халта мартахинат гэжэ. Тиижэ бү ябагты, аха. Хорошо. Зэ, баяртай. Яа, эндэхи гүт? Хориин. Хориин. Зэ, баяртай. Сайн байна, басагад. Сайн байна. Можно с вами поговорить? Садитесь, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Сайн байна. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Буряад хэлэ мэдэһэндэнь мүнгэ тараажа ябанабди. Туршахамнай гү наадажа? Ой. Би танаа ород үгэ хөөрэхэб, та буряад хэлэн дээрэ оршуулхат. За, туршая. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Лариса. Лариса гэжэ. Сосед. О. Зүб урлаг хүдэлгэн. Зүб урлаг. Шуургал харжана. Юун болоо даа соседнай? Тээ, хүршэ. Зүб, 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 зүб. Тиихэдэ даа, манда, аха. Дээрэһээ гээд 200 түхэриг баригты. О. Танай. Саашань наадахамнай гү? Зэ. Ой, саашаднай ондоо наажа. Даабари байха. Хуряажа байхат, мүнгэ лэ абажа байхат. А, да? Зэ, хоёрдохи шатамнай баһал бэлэн. Танаа дуу хөөрэхэб. Эгээл шухала манай гэртэ уларил. Бэшэ юумэн үймөөн. Ши бидэ хоёрбди. Бусад юумэн шүхэрэй хүшөөр эльбэрүүлхэдэ амар. Ород хэлэн дээрэ оршуулхат. Про дом, про счастье. Мы вдвоём сидим в одном доме. Юун юун дом бэ? Эгээл шухала манай гэртэ уларил, бэшэ юумэн үймөөн. Бэшэ юумэн үймөөн. Уларил гээшэмнай юун бэ? Приглашение. Үгы. Урилга — приглашение. Зэ, таабагүй лэ даа гэжэ. Погода в доме. Главнее, эгээл шухала всего. Уларил — погода. Погода в доме. Всё другое — суета. Зэ, һайн даа. Саашань шадаагүй. Зэ, баяртай. Үхибүүдтэ заажа байгты, зэ гү, буряад хэлэ мартахагүйн түлөө. Зэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Скажи, как тебя зовут? Химая. Хэлыш даа. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Үгы гү? Зэ, үгы лэ даа. Бү зобоо. Зэ, баяртай. Та нэрэ омогоо хэлээд үгыт. Бадма-Доржо. Бадма-Доржо ахай. Аха. Манда мүнөө «Түхэриг» дамжуулга болгожо ябанабди. Таниие харахадаа ехэ баярлажа байнабди. Би тоже баярлажа. Но, та бүдүүн хүн хадаа хадуур ягуур ябахадаа скала гэжэ юумэ мэдэхэ байхат даа. Скала. Скала гэжэ юумэ. Хабсагай. Барюулыш даа. Барюулыш даа. Барюулха, барюулха. Да, барюулаабди. Зэ. За, саашань наадая. Саашань наадая. Туршаял даа. Манда ород дуунуудые буряад хэлэн дээрэ оршуулаабди. Тиигээд буряадаар танда уншахаяа. Та бодоод, буряадаараа ород хэлэн дээрэ оршуулаад, юун гэжэ дуун бэ гэжэ намда хэлэхэт. Ород нютагаймнай хуһан шууяна. Юундэ сагаан голтой модон юумые ойлгоно? Харгын голоор, һалхяар түшөөд зогсоно. Набшаяа уйдхартайгаар хаяна. Ой, дүтэ байнал даа. Ухаандам ороод мүнөө гараха. Үгы, үгы, иигээд хуу оршуулагты. А? Юундэ ород нютагтамнай хуһан шууяна? Почему в нашем краю шумела берёза? Юун гэжэ дуун бэ, һананагүйт тээ? Ороо, ороо. Эндэхэн байна, тиигээд гаранагүйл даа. За, но баярые хүргэел даа. За. «Отчего так в России берёзы шумят», но. Һайн даа. Но дүтэл байгаал даа, но. Дүтэл байгаал, дүтэл байгаал. За. Баярлаа, баярлаа. Саашаа. За, юм даа. Сайн байна. Сайн байна. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Нет, совсем. Жаа-жуу? Плохо. Плохо, да. Манда мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябана. Хараан гүт? Где мы за знание бурятского языка раздаём деньги живые. А, да? Да. Попробуем поиграть? Давайте. Ну, попробуем. Да, сколько я могу? 15 рублей где-то со своим знанием. Өөрөө сэгнэхэ юм. За. Хэниинь наадахаб? Үгы. Кто из вас будет? Давайте я попробую. Как будет доклад на бурятском? Понять не могу, честно. Нет? Нет. Элидхэл. Хорошо, я запомнил. Теперь у тебя давай спросим. Давайте. Ну, давай. По-бурятски водоросли. Мухобун. Водоросли, говорю. Ну, вы же спросили, как бы я их назвал, я бы их назвал. Мухобун. Неправильный ответ. Я знаю, как это переводится. Замаг переводится, запомни. Замаг. Мэндэ. Сайн байна. Манда мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди, Хориин аймаг ерээ. Тосхон Хориин ерээд лэ ерээ. Тантай наадаял даа. Ямар хөөрхэн тосхон тээ. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Люба. Люба абгайхан. Мүнөө намтай сугтаар хүтэлэгшөөр хүдэлжэ ябаһан Амгалан Дондоков гээд. Тантай мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулга наадая. Карусель. Юун болохоб? Сейчас говорю. Карусель. Наадан, ямар бэ даа? Дутуу энэ үлдөө даа. Эрьюулгэ наадан. Зүб, зүб. Эрьюулгэ, эрьюулгэ. Һанажа байгаарайгты. Аха, зэ. Одоол һанажа байгаарайгты. Карусель гээшэмнай эрьюулгэ. Амиды мүнгэн баригты. Зэ. Хоёрдохи шатань. Үшөө бэшэгдээгүй дуунууд хэдыб? Хэлыш, хүхы, дуулыш. Хото соо байхаб, али захада? Шулуун болоод хэбтэхэ гүб, али одон шэнги шатаха гүб, одон шэнги? Кукушка. Ай, бэрхэ даа. Ай, тэрэ, маншэр, за, дуран гэжэ нэрэтэй гээшэмнай. Баригты. Зэ. Саашань наадахамнай. Иигээд һанаан соотнай байгаан гү, хэзээб даа гээд уулзашахые гэжэ? Үгы. Хандаа хандажа байгаагүй гү? Һанаа, орой. Һанаа, ёртон соо. Ой, ёртон соо. Зэ, гурба, хоёр, нэгэ, яба. Насекомые. Саашань. Опухоль. Оценка. Сэгнэлтэ. Бархат. Пар. Пар? Пар, пар. Всё. Пар, утаан. Ну, хэлыт даа до конца. Юун? Юун бэ пар? Үүлэн, үүлэншни. Партнай гэдэг лэ. Зэ, партнай. Һанаагүй. Уурал гэдэг лэ. Уурал. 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 Гээд үлеэхэдэмнай уурал аманһаа, пар гарадаг гэжэ. Тиигээд, аха, уурал гаража байна гэжэ. Зэ. Уурал гэдэг юм даа. Насекомыемнай хорхой шумуул. Аха. Опухольнай хабдар. Аха, тэрэ оценкатнай зүб хэлээт, сэгнэлтэ, үнэлгэ гэдэг үгы һандаагаар дүн гэжэ байжа хэлэдэг. Тиигээд лэ бархаттнай хилэн. Зэ, дээрэнь нэгэл үгэ таагаа ха даа. Айда. Энэ нэгэл үгэ таагаа ха даа. Үхибүүднай ошоно хажааб даа. Ошохо хүсэгты даа. Эндэ ямар бэрхэ зүрхэтэй басаган гээшэб. Иигээд эрьюулгэшэм нэгэ нюураараа хараад. Ага. Одоол жаа байна даа. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Саяна гэжэ нэрэтэй. Саяна гэжэ нэрэтэй. Таанад юун болжо байна гэжэ ойлгоо? Ойлгоо, «Түхэриг». Зэ, «Түхэриг». Та буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүт? Яһала. Эндэхин гүт? Эндэхин. Бүри бэшэ, эндэхин. Бэшэ, эндэхин. Зэ, болоо. Иимэ үгэ: личинка. Мэдэхэл даа. Ондоо үгэ юм. Мэдэхэл даа. Мэдэхэ, мэдэхэ, дараа. Һанаад үзэгты. Тэрэ хониной юу төөдэ юм даа. А, үтэн. Арай, арай мушхажа, би үхэ ба. Мушхажа арай. Тиигээд би айлгана юундэ хүн зон гээд, төөдэшни үгэжэ. Халта тиигээд тэрэ камера руугаа харахада тогтошоно, халта яарангүйгөөр, бү айгты. Халта ухаан соогоо бодогты. Зэ. Зэ, всё гэжэ һанаад бү үгы болошогты. Хоёрдохи шата бии, намтай наадахат. Илалтын үдэр бидэнһээ ямар холо байгаа гээб? Галай унтарһан соо сог шэнги юм бэ. «День Победы». Зэ, мүнөө би лэ арай бариулаа гээшэ гүб даа, арай гэдэг хүн бүхэнэймнай гээд. Зэ, гурбадахи шата, би ябаа. Да, да. Зэ. Тихо, тихо. Гурба, хоёр, нэгэн. Поворот. Хотирхо. Хотирхо. Токарь. Токарь, окей. Чернила. Будаг, шэрэ. Плесень. Сенокос. Зэ, стоп. Үбһэнэй үе. Үбһэнэй үе. Зэ. Үбһэнэй үе лэ зүб лэ даа. Сенокос гээшэнь. Повороттнай хотирхо. Хотирхо, эрьелтэ. Да. Зэ, токарь. Как нууршан гэдэг. Чернила гээшэмнай арай дүтэл байгаалта даа, но саг үгы байгаа. Бэхэ. Плесень бури. Бури. Да. Сенокосынь үбһэнэй үе, зүб. Тиигээд лэ саашань бэшэ яагаа һэб? Болоо. Үрдеэгүй уншажа. Үрдеэгүй уншажа. Тиихэдэнь дээрэһээнь нэгэ үгэ таахадань 100. Зэ, 100 түхэриг. 100 түхэриг. Хаанаараа гарганаш? Зэ, баригты. Аяар, аяар мандаар наадажа. Хэдэн түхэриг шүүбта? 500. 500. Гоё байна гү? Гоё даа. Мэндэ. Эндэмнай ямар ехэ. Зэ. Шинии наадаха дуран байна гү, а? Татажа ерээ гү? Зэ, хэн гэжэ нэрэтэйбши, залуу хүбүүн? Сыван гэжэ нэрэтэй. Сыван гэжэ нэрэтэй. Ехэдээ нюураараа хара даа, яашаа. Энээниие баряад хадагалжа даа. Мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулгыемнай мэдэхэш? Мэдэхэ. Зэ, наадаха дуран байна? Байна. Зэ. Игрушка. Буряадаар? Нааданхай. Нааданхай. Зэ. Үгыш даа. Зэ. Иигээд ши хэнтэй юмши, эжытэй юмши. Аха. Таабари заая залуу хүбүүндэ. Үүдээр ороод, үрхөөр гараба. Таабари. Таабари эжы мэдэхэш? Түлеэн. Ну, түлеэншни юун болодог гү? Дээшээ гарахада юун болодог гү? Утаан. Утаан. Зэ, шамайе шэхэнһээ дээшэнь татажал буряад хэлыш, татажал, татажал дээшэнь. Бари, бари. Зэ, бэрхэш даа. Зэ, гурбадахи шата гараба даа. Түрүүшын үхибүүн гурбадахи шата гараба. Шэхээрээ татуул, татуул хара, зэ. И яба. Спортсмен. Саашань. Волейбол. Саашань. Оборудование. Саашань. Порошок. Мэдэхэгүй. Команда. Мэдэхэгүй. Порог. Үүдэн, ой. Мэдэхэгүй. Всё. Спортсмен гээшэмнай муха. Тамиршан. Ба. Тамиршан, тамир — спорт. Спортсмен — тамиршан. Волейбол. Һанажа абаарай: гар бүмбэгэ гэдэг. Гар бүмбэгэ. Оборудование. Түхеэрэмжэ. Порошок. Нунтаг. Команда. Бүлгэм гү, баг гэдэг. Порог. Богоһо. Зэ, Цван. Бэби. Шанга хүбүүн байна штэ, арай. Эжыдэшни ехэ баяр хүргэе. Юм мүнгэ муляжа байна даа. Өөрөө, өөрөө гэхэ юм даа. Зэ, та хэн гэжэ нэрэтэй? Би Сэсэг гэжэ нэрэтэй. Зэ, Сэсэг. Ямар бэрхээр иигээд хүбүүгээ һургаба гээшэбта, арай. Яһала ядан, ядан, арай яһала гаргабал даа. Мүнөө абань һургадаг. Абань һургадаг, а та ородоор даа хөөрэлдэдэг гүт? Би буряадаар баһа хөөрэлдэгби, сэсэрлигтэ ябадаг байгаа. Аха. Хэлэн дээрэ ходо буряадаар ороһон. Аха. Тиигээд сэсэрлигтэ ходо ябажа эхилээд, буряад хэлэеэ мартан алдажа байхадань, папань гэртээ ерэхэдэнь, абань, аха, буряадаар хөөрэлдэе, буряадаар хөөрэлдэе гээд, мүнөөшье хүрэтэр ганса буряадаар хөөрэлдэе. Аха. Та ямар нютагай өөрөө? Би өөрөө Байгуул гэжэ нютагта түрэһэнби, Чернышевский район. Ух ты. Ургахаараа Эдэрмэг нютагайб. А, зэ. Хэжэнгын аймагай. Наадахамнай гү эжытэйнь? Юун гэжэ? Эжыгээшье туршахамнай гү? Хэн гэжэ нэрэтэй? Сэсэг. Сэсэг. Зэ, ехээр һанаагаа бү зобоогты. Зэ. Бү яараарагты. Халта нэгэ удаахнаар тархи соогоо бодожо, но, думаю, үглөөдэр үдэшэ болотор юм ааб даа. Зэ. Спасатель. Абарагша. Шанхарга мүнгэ всё орши. Бэрхэнүүд байна. Юун гэхэ юм? Арай, арай. Зэ. Аяар хоёр. Аяар хоёр. Аймагууд руу ехэ болонхойбди. А, тиимэ. 200. А, зэ, һайн. Гайгүй. Зэ. Ород дуу маань буряад хэлэн дээрэ оршууланхайбди. Ши тэнгисшэн, би тэнгисшэн, ши загаһашан, би загаһашан. Рыбка моя, зайка моя. Бү яарагты, бү яарагты, бү яарагты, саашань уншаха. Ши газар дээрэ, би тэнгис дээрэ. Бидэ хоёр уулзажа шадана үгыбди. Һайнаар бодоод үзэгты. Бү яарагты гэнэ шүү. Яа, аяа. Ши тэнгисшэн, би тэнгисшэн, ши загаһашан, би загаһашан. Ши газар дээрэ, би тэнгис дээрэ, бидэ хоёр уулзажа шаданагүйбди. Танил дуун шэнги лэ даа. Арай лэ бэлэн дуун лэ даа, арай, бүгэдэндэ, бүгэдэ лэ дуулдаһан, мэдэгдэхэ, мэдэхэ. Арай альга гоё дуун ороо. Битрэндэр дундара жаахан шахатар бэ. Мүнөө тархи соогоо дуулаа. Дуулахадаа арай сальто хэжэ байжа дуулана. Но. Арай тиигэжэ байжа дуулаха һанасхаар. Газманов дууладаг гү? Аха. Юун гэжэ дуун бэ? Жаахан байгаа, жаахан байхадам дуулажа байгшал даа тэрэ дуу Газманов. Сейчас, бү яарагты. Арай, арай, мамые шэхэнһээнь татаха юм аа. Эжы иигээр. Хуу эжы, эжы. Газмановай дуун гэжэ мэдэнэ лэ даа. Но, харюу буруу даа, но. 10 секунд үгэнэ. Саашань хүлеэхэ аргагүй. 10, 9, 8. Дууладаг байгаа. Олег Газманов гэжэ һанана. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Зэ, эжыень шэхэнһээнь бү татаял даа, томохон хүн юм даа. Юу соо үхи үетэй хөөрэлдэжэ болохо юм аа даа. Но та бэрхэт даа, һайн даа. Иимэ бэрхэ хүбүү иигээд лэ үндылгэжэ, иигээд лэ өөрөө гоёор сэсэн буряадаар, сэбэр буряадаар хөөрэлдэжэ байхадатнай шагнахада сэдьхэл баярлажа байна. Сайн байна уу? Красавчик. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Эрдэм. Эрдэм. Дундамнай зогсо даа, дундамнай. За, оюутан? Үгы. Һурагшанши? Юу хэдэг, юу хэдэг? Би Эрдэм, һургуулида һуранаб, ДЮСШ-да ошоноб. Теннис нааданаб, баскетбол. Бүхы юумэ бү хөөрыш даа. Хэнтэй ябанаш? Эжытэй ябанаш, а? Эжытэй. За, эжытэй. Халтахан нэгэ буряад хэлэн мохоо байна гэжэ дуулдагдажа байна, тиибэшье яа? Новость буряадаар. Мэдэхэгүй. Новости гээшэшни мэдээсэл гэжэ. Альга? Дамжуулга бүри нүхэдтөө хонходоод, асуудалнуудые һурадаг, хэр буряад хэлэ мэдэнэ гээшэ. Мүнөө танай анхаралда «Лакитон» гэһэн бүлгэмэй солистка, одоол зохид хоолойтой, эрхэхэн бэрхэхэн Лариса Михайлова гэжэ басагандаа хонходообди. Сайн байна. Сайн байна. Погода гэхэдэ юун гэдэг бэ? А, погода? Аха. Урил гү? Урил. Халтахан буруу. Уларил гэдэг. Уларил. Һайн, зүбөөр гү? Зүбөөр уларил, зэ, зэ, зэ. Ой. Ямар бэрхэ, иигээд лэ мэдэдэг байна даа, ехэ баярлаа. За, һайн даа. Дахин уулзатараа баяртай. Зүбөөр хэлэжэ шадаагүй. Но мэдэхэб. Зэ, зэ. Главнее всего уларил в доме. Уларил, аха. Зэ, баяртай. Зэ, баяртай. Аха. Зэ, иигээд лэ дүүрэбэл даа. Халтахан нэгэ жаа буруу хэлээ. Тиибэшье яа? Зүб тээшээ хараһан юм байгаа. За, иигээд лэ мүнөөдэр Хориин аймагаар ябажа, Хоринск гэһэн тосхондо Амгалантаяа, нүхэртэеэ сугтаа дамжуулгаяа буулгажа, олон зонтой уулзажа, хүхижэ наадажа, хүн зон мэдэнэ. Айлгана гүт? Хори руу ерэхэб гэжэ үсэгэлдэр мэдэшэһэн байгаа. Тиихэдээшье, Амгалан, мүнөөдэр яһала ехэ мүнгөө тараагаабди, тиимэ бэзэ? Тиимэ, тиимэ. Одоол яахадаа һанаһанһаамни дээрэ ехэ ороо. Би нээрээ халтахан һанаагаа зобооб, юундэб гэхэдэ, Хориин аймагтамнай хэлэндэ халта нэгэ мохоо байха гээшэ гү гэжэ һанахадамни, үгы. Ямар гоёор буряад хэлэ мэдэнэ гээшэб, а? Ямар ехэ мүнгэ тарааба гээшэб. Одоол Яруунаһаа дортонгүйгөөр лэ, бүхы саашанхи аймагһаа дортонгүйгөөр лэ яһала мүнөөдэр мүнгэ шүүгдэбэ. Буряад хэлэеэ одоол үзэжэл байгты. Үшөөл һайн буряад хэлэтэй боложол байгты гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Мүнөө үнэн зүрхэнһөө баярые хүргэхэ байнабди Ербановай нэрэмжэтэ Буряад Уласай хүдөө ажахын колледжын Наратын филиалай хүтэлбэрилэгшэдэ, Аюр Цыдыпычта. Баярые, мэндые үнэн зүрхэнһөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулгын бүлгэмһөө танда һайниие хүсэжэ, иигээд лэ буряадууд өөһэд дундаа нэгэн нюдарга шэнгеэр шанга энэ һайхан дэлхэй дээрэ алхахамнай болтогой.